Ineliang mipis bawang, mipis lagi ku erang binang, sukat kapal kami manurabak, mauliling tamiang layang. Kakak ni, ada kerja rumah ni. Kami keramahan ini. Ada kakak aku. Ni tare te karawen nangang. Iya pura rawen aku ni bantu. Sampai kami kuputut banyak. Tunu ka imalari rantu. Nalayak ulun sangku tika gunung rai bukur palamia, sangku tika gunung rai bukur walu lelu, kuning ranu kupang lanu, ran lalayak uran ranu katinabung sari di kuman, ulun ranu katinabung sari di kuman. Malu ina pakai aku nawurahi nawurere kan antu padi antu mara, antu padi antu liut ni. Teka ati tingkat takam katuluhan kajarah ni. Ari aku mungkin lagi kan sama-sama kan kita harap-harap ini. Takam yang palu sama itu mau mau takam. Lalu udi kan umpui uyang uang hewan bawa ni bangkai pakai singkene. Kali saluranu, tapi ranu, saluranu tukin ranu, kanan tak, atin empat patung, empat tamiang, hutang walau baru mukung wilas, yang mandi, saluranu, tapi ranu, saluranu tukin ranu. Ya, iyo, kan, patung kalau bayu di bawah. Are. Lumah pasiwahan, tamiang katabasan, ai mawa pari, mawa yun, mawa rang, rumbai nai, dapat rumbai nai. Aku pakai tunggu. Takam, akin kasempatan mu. Kaya nun, ya tujuan takam, kami, dapat mu pinadu mu, dari kaya kurang, dapat kami, bersama-sama, takam mu. Tamiang katabasan, kaya kami Dari kurutiti inang-inang weah tak inuhri amirue kelabau nang salulungan mantuk aung pidi, kurutiti inang-inang weah tak inang kitab amirue kelabau nang salulungan mantuk obah alap, kurutiti inang-inang weah tak inan teku amirue kelabau nang salulungan mantuk aung pidi. Parmatuhun amirue takam rama nang salulungan pas amirue. Rihau. Dengan hukula kami hangka karaja kami hang minta manusia teman yang di kumalang gawi. Kalau ada, lah, mahanang kuno kami, akhirnya kesempatan ini kami modern, modern. Pertama, ini 20 tahun apa takam salah. Nah, kesempatan ina, akhirnya aku tabe here akini nana niru, aku sampai pari mana hai. Maha, paksa nah lah. Daya erak nila, ako lengan, manyiangan lengan. Laro e maki, isko ai leut. Ano to yet leut. Biar bodo dito, ngaku yatingan, rewatak mo tenga. Ya ara dilo na te eko ai nunu, parang pakut na nunu. Dasar puak mo be, ngaku ya di mada gurung inu. Ula anu nan kuai ngapak, aku kawita ngapak. Kude si kapuak mebok nito, ngaku mure kawan tatabe. Mangika ina kuai ngoko, kawan sumang ate. Ula sahere. Suling imuliat, ulang atur sama Himalaya, ya kayurungan. Ulang atur sama Imam Mulanut, diri sini tari. Tuhan papak bara asa kuya tingun resan tabet. Ula pido raya aku ai sama, ya tingatur sama. Kun nyaku anak runsa, aku gadaya runsa. Lupan hanang ate, kami ati moneng tumpuk gunung rumuk. Mula sakit gunung iri gumi, ipagawa ya wahai. Kami ati lepu batu tani kita ungang burut no jaku. Kami bagu gadaya panai. Kaya si pupu iri andri suat dasar wa asurat. Dasar lehata angkun, anri tulis iri pakut na tulis. Bulu tu ekat siak ngale engan, teka kami ati bangat ribu tuhahi, mana satu yo leot, teka kami jaku ina angini jaku. Kanak Dara Metu, Dara Metu kanak Dara Maruran. Palalu Dara Maruran kanak Dara Maruwe. Palalu Dara Maruwe, ulun batu ulian daya. Tau nutuk Maruwe, dia ulang ibu saya kulit kau ni aku baik itu. Lu tau mulai kuat kalau lakan hati rapuan tak dari malawen anak lu raja kekuatan dia ulang. Tau mulai pusing tinggi jumpa laya. Dari hanya malaikat dua itu melarang maruwe dari hanya malaikat banyak. Pangalas na. Palalu Dara Maruwe, anak ni Datu Angkat Pani, Datu Angkat Pani anak ni Datu Angkat Lemang Daan, Datu Lemang Daan anak ni Datu Wabe, Datu Wabe anak ni tak kita. Tapi aku kan waktu tu sebelum dan kumpeka, tapi aku waktu sebelum dan kumpeka. Kami amat titik tu babang tu, palupang pada kali lu at pangleon pinang kuntek dan. Palalu iru kamulek aku puris, ati ni tamiang layang ina. Amari unu batuntang unu, pati bulu balayan rau gutuk aku katinabung sariri kuman unta. Tutup langit ande tanah yang rasa pi dora anda. Raja kami minta bali cia kami minta. Lu luar ati kami menuk balayan sak madi pe bunjan, ati menuk ruang bu madi pe bunjan anak. Ne una palus ati ni hang kunu puang kahang anak nanyu kami na tayu kutu na kami. Lu ada ku na re na. Lu isa, rueh, telu, epat, dime, enem, walu, 10, kalawu kalang kalu kan antu padi antu mara, kan antu padi antu liut, kan sawa samari ka karam kawan. Ati wani bang kayu santia hapur lagi di hau ya anu atin kau de. Amari sa. Lu isa, rueh, telu, epat, dime, enem, walu, 10. Palalu iki ya ina sajang kakak. Puluh enam jarang lewurai. Lawe jari sajang bata tupung basar dulu. Dun janang tua kesarumaran. Palalu iki sajang saribu umut kama batang lapur sunat lalu gilang ni talabang nang kisuran dia rin saya. Lukis kingking maka. Ayo. Dulu iki sajang si dunang-dunang pangantin na siang ineran dung na. Tadi ibu pangantin na siang pangandung na tadi. Nah, anak tu. Kami teka pun nak lagi. Sambut dah, iya, iya. Buku iki ni mati usi. Iya, mantap. Iti sa jam sangat liur ako lang pangasinan di kita pulau namin tinggi. Bravo, Masep. Pukul nere tu lunggaw ito tanang harap ini. Tanu te kaluyuhan taniya kita. Iya. Balalu takam masuk ma ruang lewu tara ma pihak pangantin wawei na. Awak. Ada basah? Iya, manyu barang watang. Umpe ura yaku iring ume. Puang parita kamanya luyu ku banyang. Kela ati kariwut ume. Saing makai ni balule, saing erak ngarui wala. Tangan kawan kami nyurung tabe, tangan kawi punya tur samba. Nang tambah lagi, Lek, ate. Tumpi wayu lapat wayu parit ira kuta kurangan. Arai kai panalu pangasu, ani naun sa kulakawan, ya ya. Sa Korea lah. Ari, kakira ano, nilang sa Korea. Balalu kami ka sanggar permisi dan manyarah sapenuhni acara salanjutni ma pihak keluarga, baik ma patugas-patugas ni maupun ma kasaluruhan sa hadir hang ina, balalu kami izin mohon pamit, artini istirahat dulu, manengan kami istirahat jaru. Pama de kami nilang santai ru naun rekenan ni ngatet ranu kupi gula, pamalu kami santai ru. Ini nang amang kupi. Ada hampe tuak ni nai. Takut deh, wah vitamin R. Pak Hei Komandan, sesiri re ama di ama no re. Manisari pa uleh pikir. Takut ngenyuk vitamin R lah. Balalu kami permisi dan sepenuhni menyerah acara selanjutnya. Kami mohon pamit. Ting ting menti aling, pepet yang keng ngusi bapuan. Kiser suit pangamudi, lading kiser pansok gumilahuan na. Hak otoritas lah, hak otoritas Alatala ma takam dan takam perlu bersyukur, inun sa nami di Alatala ma takam. Kamulek kami nampe terima kasih ma here Sanggar Komandan, sa haut hanien ngalap dan ngatet calon pengantin takam sa upu dan taati haut maharung hang hadapan takam, terima kasih. Dan amun kurang li aruna lagi bangsa di militer li, kami lu li aruna. Ya, ya. Ya, guys, ya. Engka ampun lewu Talaga Rampan iti, ni pulaksanai kami dan buah aken kami di Amah Wira atau Pak Mulyadi Indra, sa haut berkenan nuka lewu rean unengan here hang iti sehingga balalu takam tau ikumpul hengka tari-tarian di runien dan ampe nawat Alatala hang lewu rean iti. Dan kemudian terima kasih kami ma kawan pulaksanai kami sa haut hadir kesempatan iti, Pak Leloni Dowetis, kemudian here Pak Siono, balalu Pak Michel Mili atau akrab na panggil Pak Imik. Terima kasih sa haut hawi. Dan kamulek ma Bapak Pendeta, baya ketua lingkungan dan pengurus lingkungan hang nuni ti Galilea. Nah, hang Galilea sa haut artini luar biasa, hang lingkungan gereja Immanuel, jemaat Immanuel, resort, calon resort Immanuel. Terima kasih, mengatakan betul dan penyertaan Alatala dan kehadiran anak angkat here, sehingga balalu nambah kekuatan kesehatan ma Ineh Wira, daya here ru, amun aku nyereken-reken ni bulu haut dime anak here ru. Pambalah nama, artini pambalah ngaran hi Wira, udi hi Wira balalu hi latu hang ye hang pejabat. Ya, hi Lian, udi hi Puput, bulu sa nomor 4 ru hi Gerut. Bulu iti sa nomor 5, hi Jojo. Puang here ya Puput kami anak buat. Haut dime here bisa anak. Mama ne sa puang mama isa biar pangi matueh, bujur pangi ya jari ru mamai pangi matueh, bulu Amah Gerut, Ineh Gerut. Ya jaru bulu urutan keempat. Nah, kemudian udi iru di acara iru bulu takam die naan sasarahan kawan pangantin dia balalu pangawal itu bulu takam pemenuhan hukum adat sa na barengi na sertai andri Wurung Jue dan Gunung Perak. Nah, udi luput iru takam palus masuk pemberkatan, udi pemberkatan bulu turus tajak, udi turus tajak naan sembahyang syukuran. Nah, jadi takam mohon maaf, memang naan rama rencana hengka tumpulaksanai bahwa andrau ina adalah hari sukacita takam, naan kapanan masam rencana hajat naun sa tia nu perlu takam andrau iti pangkayu untuk andrau iti takam pangkayu ni bedangdut, baigal. Nunina naun ketua lingkungan here niti baya Ibu Priskila ring kajoget tamam haut. Nah, tapi daya takam iru pulaksanai takam dan takam hawuang satu kesatuan pulaksanai dan takam merasa bahwa hang sukacita takam naan kedukaan yang iru. Jadi untuk iru bulu na pending dulu nih. Udah maka samalu luput ti udi pasar iru yang naun takam badangdut, tau badangdut ni puang masalah. Jadi iru rangkaian kegiatan kami, rangkaian kegiatan takam andrau iti dan pada akhir kesempatan ini kami tetap laku riring penyertaan teka here Pak Pendeta, Ibu Pendeta beserta pengurus lingkungan bahwa masih naan rama pada sa tanggung jawab here untuk menyelesaikan kegiatan rumah tangga itu. Nah, jadi aku nyarah iti ma here ampun lewu rean iti, jala here Amah Wira, amun huan ayo Amah Wira, Amah Wira ni naan ati ni bahasa ni sa iru die aru kawan here hengka kelembagaan adat, here pangulu sama terlibat dalam pelaksanaan. Jadi untuk iti balalu takam masuk ma sembahyang. Jadi sembahyang iti bulu kami nyarah sepenuhni ma Bapak Pendeta beserta seluruh pengurus lingkungan. Galilea sa haut hadir hang kesempatan ini. Waktu ada kesempatan kami nyarah. Terima kasih. Takam pada bersyukur ma panate Tuhan, walaupun cuaca, tuan rumah, acara runi kurang tiga kaya tadi ya, itulah kehidupan. Suka duka kurang kai iru adalah warna kehidupan isa haut natentukan daya Alatala. Dan iru memang otoritas ni, dan takam sebagai ulun percaya wajib mengucap syukur dalam segala hal. Ina amat tutu mama pelaksana ikatulu isa nasinta Yesus Kristus, keluarga hang uningan ina mengawali kegiatan takam sepanjang andrau ina antaruhun di banyak, taati takam hang sambayang. Irulah wujud takam beriman ma Alatala, bahwa sebelum acara demi acara natapalus, dan takam harus memohon pertolongan Tuhan sehingga katuluh acara ini tau berjalan maeh patut, maeh bagus ma kemuliaan ngaran Tuhan. Mako ala katuluh ni takam masuk ke ibadah. Sahuan takam narime, potong narang salam teka Bapak Pendeta, takam nawat Tuhan, manyanyi teka Pelengkap Kidung Jemaat nomor 58. Bait pertama dan bait karueh, "Semua yang Tercipta". Semua yang tercipta, hai alam semesta, agungkan nama Tuhan dan puji kasih. Matahari, bulan, bintang, burung-burung, ikan-ikan, seluruh marga satwa di gunung dan lembah. Ibadah dalam rangka pemenuhan hukum adat Saudara Yolanda Padno Krisma dan Saudari Kim Ju Young berlangsung dalam pengakuan bahwa pertolongan kita adalah Tuhan yang menjadikan langit dan bumi, Tuhan yang menjadikan laki-laki dan perempuan untuk hidup sebagai suami istri dalam sebuah keluarga kudus. Damai sejahtera atas saudara sekalian yang datang dari Allah Bapa, Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Amin. 289, bait pertama dan bait katelu, "Keluarga Hidup Indah". Keluarga hidup indah, bila Tuhan di dalamnya, dengan kasih yang sempurna, Tuhan pimpin langkahnya. Tuhan, kau pimpin kami, selalu Dalam suka, dalam duka, kita dalam tangan-Nya. Terima kasih padamu, Tuhan, Kau bimbing kami selamanya. Segala hormat, puji dan syukur kami panjatkan kepada-Mu. Kita masuk dalam doa syukur pembacaan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Kami bersyukur atas kebaikan Tuhan karena kami bisa ada di tempat ini. Tuhanlah yang telah menetapkan dan merancangkan segala yang terbaik. Keluarga yang kami kasihi datang dari jauh maupun dekat berkumpul bersama-sama di tempat ini. Kami akan langsungkan sebuah kegiatan yang sangat berarti dan sangat penting bagi keluarga. Karena akan ada ungkapan cinta kasih setia di hadapan Tuhan dan sidang jemaat, yang dimulai dengan acara pemenuhan hukum adat sesuai dengan tradisi budaya yang telah Tuhan hadirkan di tengah-tengah kehidupan kami, masyarakat adat khususnya di Bukit Tengah. Mohon cinta kasih pertolongan Tuhan agar senantiasa apa yang dilakukan ini adalah untuk menjadi kemuliaan Tuhan. Karena itu bersama-sama kami akan mendasarinya dengan kebenaran firman Tuhan. Mohon dalam Roh Kudus Tuhan untuk menjamah setiap hati kami, sehingga kami memperoleh satu pengetahuan dan juga dapat memahami, mengerti apa yang Tuhan kehendaki tersebut. Kuasai hati dan pikiran kami, layakkan kami di hadirat-Mu yang kudus, sucikan dan kuduskan kami semua. Hamba-Mu ini, biarlah Tuhan memakainya untuk menyatakan kebenaran-Nya bagi kami semua. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Injil Lukas, pasal yang ke-6, ayat 46 sampai 49. Lukas pasal 6 ayat 46 sampai 49, dengan perikop di sana "Dua Macam Dasar". Demikian firman Tuhan. Mengapa kamu berseru kepada-Ku, "Tuhan, Tuhan," padahal kamu tidak melakukan apa yang Aku katakan? Setiap orang yang datang kepada-Ku dan mendengarkan perkataan-Ku serta melakukannya, Aku akan menyatakan kepadamu dengan siapa ia dapat disamakan. Ia sama dengan seorang yang mendirikan rumah. Orang itu menggali dalam-dalam dan meletakkan dasarnya di atas batu. Ketika datang air bah dan banjir melanda rumah itu, rumah itu tidak dapat digoyahkan, karena rumah itu kokoh dibangun. Akan tetapi, barang siapa mendengar perkataan, tetapi tidak melakukannya, ia sama dengan seorang yang mendirikan rumah di atas tanah tanpa dasar. Ketika banjir melandanya, rumah itu segera rubuh dan hebatlah kerusakan. Yang berbahagia adalah setiap orang yang mendengar firman Tuhan. Bapak boleh memulai seluruh kegiatan yang akan kami laksanakan satu hari ini melalui doa, puji-pujian, dan firman Tuhan yang kami dengarkan melalui Bapak Pendeta Sunanto Budi yang disampaikan bagi kami sekalian pada saat ini. Terima kasih ya Tuhan atas semuanya itu. Sebagai ungkapan syukur, kami akan mengumpulkan persembahan kami. Biarlah persembahan ini boleh berguna bagi pelayanan Tuhan di tengah-tengah dunia ini, dan juga sertanya kami serahkan segenap kehidupan kami sehingga boleh menjadi persembahan yang hidup, kudus dan berkenan kepada-Mu. Di dalam nama Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Persembahan syukur kita, kita iringi dengan menyanyi dari Nyanyikanlah Kidung Baru nomor 133, bait 1 sampai persembahan kita kumpulkan. Syukur pada-Mu, ya Allah. Latu ma Pangulu. Ini amunahan anra tabe sana andre. Ngelang marisak kene. Ya. Ya, pasunan sih, Kak. Maka bisa tuh mas kopi nana nih. Nih, ya, pasunan mas kopi. Ya. Relay ya. 15 menit dari sekarang. Oi. Isi sepeda nomor dulu nih. Oi. Ada 15 menit. Oke ya. Ya, oke, relay lah. Selamat kaayat, salam sejahtera ma takam katuluh, puji Tuhan. Hanye takam miantara miantilau, ialah ma hi Pamul anri ialah tika pahati hi Jojo ina hamen ngantara neu ma ulun matueh ni. Tetapi pada dasar ni, apabila iru terjadi pengangkanan ngantara ulun matueh, airu na antara usbah ma hi Jojo iru. Nih, maka teka iru kami perlu jua karengei dengan ialah teka Pamul langsung. Terima kasih, selamat kaayat. Udi iru hanye rupa ni salawah ina larut lagi aku inun ka Planting aru hingka Tamiang Layang ma Korea. Dan papire andrau na hanye hawi ma Tamiang iru anakku sesiro dan anakku iru wawei, ialah ya manghardi ne. Ya, ya, ya. Wawei nelang mawinei. Ialah ineh amah ni. Ada kurang macam ni. Ya. Jadi iru aku ngantuh ma puji syukur, terima kasih. Ineh amah tutu mama, pulaksanai kawan hengau dari ketua diakon Lingkungan Galilea dan dari Bapak Ibu Pendeta, jua naan uma hadir acara takam. Nah, aku selaku ampun lewerean hang saat ina selama acara takam na ngantuh hene terima kasih ma keluarga sa ampun asli lewerean sa tau tapihau lewerean here na pakai kami muneng welum hang Tamiang Layang na selama papire andrau, secara khusus selama persiapan acara pemenuhan dan pemberkatan nikah anak kami hi Jojo. Dan selanjutnya aku atas nama keluarga laku karawah, awat karawah, tika ineh amah tutu mama, kawan pulaksanai, kawan hengau, nampan tau uma ngarawah kami, nampan inun aheng kami na tau jari. Daya kami merasa bahwa tanpa perhatian, dukungan, bantuan tika seluruh keluarga, maka inun sa na aheng kami, puang iyuh kami ngaraja ni raerai. Jadi oleh sebab itu aku hindra lagi atas nama keluarga laku awat karawah, naun ngarawah kami nampan tau aheng kami na terlaksana andri maeh. Dan secara khusus, saat ina takam akan memenuhi hukum adat takam. Aku secara khusus jua laku karawah andri kedamangan takam hang ina minta pengurus mantir nampan tau melaksanakan pemenuhan hukum adat na dari kami atas kebersamaan takam katuluh. Dan laku maaf jikalau hal pelayanan kami baik dan taati maupun die dan hal-hal sa kurang hindra lagi kami laku maaf. Dan taati aku menyarah ma pihak mantir pangulu pakai menerus dengan acara takam. Nah, die amun hang pemberkatan dan peneguhan nikah takam menyarah ma pihak gereja. Kira ku iru, terima kasih. Selamat penah andrau, Tuhan memberkati. Salam. Terima kasih. Kami ini nami ya, macam pemerintahan yang pertama kami pembuat. Ini cingkrong itu artinya. Ya, itu bisa cingkrong dia perlu. Takam jari, takam mimpin, takam. Nyarah ma takam, dinong putus. Sekian dan terima kasih. Terima kasih. Ikat nanti surung lantai ni. Belum bisa. Ya, daya iti hati ini sangat sangat anu dan mantir pengulu adat. Ini harus kami bayar. Dan iti kami akan menyerahkan ma ulun matueh mempelai suami. Kami lapor mawiran ini. Ya. Terima kasih. Secara tata krama adat takam resmi bahwa lokasi atau uneng acara takam dengan uneng acara takam andrau malem ina kami sa ampun. Ya, jadi permisi, andri ialah yauku ineh, andri kawan ineh amah tutu mama sa ampun lewu sa asli. Daya pakai acara takam na, takam haut memenuhi acara surung lantai, jadi haut naan bukti hang tangan. Tidak lagi bahwa reurean atau lokasi unengan takam ngulah acara resmi unengan kami ineh amah Kim Jo Yoon. Amah Jojo. Dan berhemat aku menghafal. Ada. Kim Jo Yoon Indra. Hanye hang Indonesia ngaranni Kairo. Amun hang Korea cukup daya here Korea, Cina, marga ni iru hang muka hanye Kim. Ya. Jadi marga Kim hanye. Ya. Jadi hindra lagi aku menyarah acara na selanjutni ma kawan tatueh hadat takam, pengulu mantir. Inun-inun selanjutni takam, aku laku karawah takam sameh-sameh mengikuti. Oh ya, mohon maaf. Aku mindri raerai ku hang saat ina dan memang rencana jam-jam sekalina ine Wirana hawi iyuh ni. Oh, lagi mandrus ya kabar ni daling. Dan hanye mohon maaf, puang sa memaksa diri, tetapi memang nampi semangat tenga ni. Nampan hanye iyuh hadir, walaupun tekad uma berfoto ya, ya. Kiraku iru informasi tika aku dan sebentar lagi aku menyarah ma pengulu mantir nampan nampalus acara takam. Silakan, terima kasih. Cek iru belum ni baru kerjanya ni dulu atau apa namanya ini apa salah apa kerjanya ni dulu ni. Ya, kalau ada ni kebiak pun piawai ni. Nah, kebiak pun ada mau piawai. Cek dalam dulu. Kayak di Korea aja, kayak. Kayak di Korea aja, kayak. Duduk lah. Selamat kaayat, selamat penah andrau menjelang. Inun aku na, bahasa inun kira-kira, pakai aku? Bahasa Korea, Korea tau, bahasa Inggris, Inggris tau, bahasa Maanyan, Maanyan tau. Ari, iru peribahasa kami sadi di masa sekolah. Jadi aku bahasa Korea, nampan aku nerau here Korea, here Korea atau bahasa Korea. Tapi bahasa Inggris, aku nerau here Inggris, tena here Inggris. Ayu, terima kasih kesempatan sa naami daya here aniku, bahwa aku ina sabujur ni hawi ma tumpuk ina puang rencana iti, ma daya rencana pangubatan taulang higa ku tepu rueh. Ari, ti ina sa narawat daya amah Riwung, Rirung, Rito. Dokter tulang Patung. Aku nebo motor pickup aru hang Martapura ya. Ari ane nampatei ibadas. Hampe rumah sakit Sukintan erang minggu puang sadar. Ari, jadi iru haut narawat daya Riwung, rueh kali paling pian raerai, haut puleh ku mandrus ku. Kerintu. Dokter dok ya. Hang Simpang Naneng, tati hang Simpang Naneng, tati. Kerintu. Ari, kalis, kiri. Ikat ini ada nuka dulu ini, kerintu. Ari. Baya adi aja yati. Iti semula hawat bakas tampek ulun sadi. Ikat taulang ai tepu taulang papale. Ari. Jaman aku tugas sejihi. Ari. Kuli ina lagi. Taulang higa tepu. Tapi mahi tunrung sampai ina papale ni yari. Tunrung mahi, tapi taulang tepu, tampek. Ari. Jadi upak tahan, taulang puang tahan. Ari. Jadi iru ya. Nah, jadi iru aku hawi ma ina, pertama daya aku perawatanku hang Simpang Naneng atau hang Patung iru andrau rueh, belum naan kabar. Ada mudi amane. Ya, kami naan acara kutik erang andrau luput. Hi nun maman, yeru. Akenan kami hi Yolan ina kaiyuh ulun Korea. Ari, jadi iru piawianku andrau ina, pada aku hawi andrau ina, baya here anak umpuku pada, naan iru tuu hi. Nah, jadi aku wahai terima kasih ma kita menghargai, menghormati aku, dan kembali pada aku eneh wahai terima kasih ma here pulaksanaiku, sa mungkin sa naan hadir hang andrau ina pada maupun here tawari wamaku, anak akenku, sa pada hadir ni. Jadi aku laku maaf ma naun katuluh. Bahasa Korea dulu, kamsahamnida. Dan die aku naan memang haut mengonsep anu sambutanku atau paneranku sa pas hang acara pemberkatan nikah. Kawan ine amah, pulaksanai, tutu mama sa nasinta ku, Tuhan kami Yesus Kristus. Kami hengka keluarga sa wawei, hengka keluarga Jojo, sekali lagi ngantuh terima kasih dan kami wara bahwa pihawian kami hang saat ina komplit sebetulni, kukero kawan pulaksanai kami hang Korea saat ina sedang mengikuti acara takam ina mitah Zoom meeting atau live streaming. Jadi here uma mengikuti jua acara iru. Dan die jua hasil video atau recording dengan hang saat ina. Nah, sesuai dengan rencana keluarga bahwa akan naputar, nadinung, natonton hang Korea yaru jua. Pihawian kami hang kesempatan ina selain iya puang lengkap mitah udara ini, kami hang ina naan jua pulaksanai kami, yalah misalnya iri here Amah Indi, Pak John Wahyudi, iri andi ku hi Anton, dan hene kawan pulaksanai ku sa akan hawi die. Daya here masih naan kesibukan, dulu kesibukan ni dulu, abis iru wau here konsentrasi full sampai selesai acara ina. Jadi apabila misal ni iru agak dikatakan tau mengganggu kawan aheng ine amah, tutu mama, aku hang kesempatan ina laku maaf. Dan yang berikut aku singkat leh, bertanya bahwa yang ini aku laku awat karawah takam katuluh tau sameh-sameh uma berpartisipasi. Terpesona kude pehe sa ku sangan tu sa pintang. Sameh pada iri ni tata ku iri, tama de kami kabutuk ku na. Dia here ta iru ru, iru ine Sili, bulu iru ine Bote, iru aru ine iya ni, status ru sameh. Apa yang ini dia ku pada? Iya sameh. Ini ada iru huan pada magilit ni. Iri tutu kami. Iri daya hanen ya Maria ye suami mabina yeru. Aku pakataru ada ni Maria, aku pabida pe pakataru. Puang aku kataru aru Maria. Hari ini minggu kamas kaya taru Maria. Iru tutu kami, darangan ni hang Ratmo Partodiharjo panggere. Saya suruh cari ngaran. Atau mama kami dihang udah. Nah, iru tutu kami hawi ina pada status kami itu lah. Anggup pe sana darangan, haut kuman gitu sih. Nah, balalu awe hi Sakeus, dewa kematian. Aruk turunan ini, nah, aruk hi Patrick. Nah, jadi here debu, nah, teka ang kariwe, kalau kami. Balalu hie lagi suana tu hai iti. Enak gitu. Cabe. Hari pacona. Ini status teka be, ini wajib ajar leh nyo ngampe. Jadi kali hie leh ngane bahasa ni. Arti ni iru dari rama tuu hang kalangan keluarga pulaksanai tati. Hoi, lanjut. Nah, amun lanjut diri balalu kalawe kuruin. Inun takam nyarah dulu ma here tu, bulu elah sa nyarah ma here, ma here pangulu mantir, bulu pangulu mantir die nukas inun ngaran segala macam ni. Nah, dami haut nalaku die, here die bu nasiap kawan tamai, kawan nabayar hai iru die. Dami haut luput nabayar hai iru die, amun saya nu ang usah kapanan, ikarasa bakal nantu nu. Ya, ngena eau nantu ni ru, dami here mudi rencana andrau ina ma Korea, paling lama 1 bulan bulu hanyu naun panah darangan die napita diberangkatkan ma Korea yaru. Nah, jadi diberangkatkan puang mitah jalan reguler tapi jalan langsung. Dia reguler tu lebih murah, 7 jutaan aja nih sampai maru mun reguler. Reguler berganti berpindah-pindah. Nah, tapi mun palus ke Jakarta sampai maru sekitar 20 jutaan biaya ni. Nah, iru sarahat nareke-reke, mun kalau bakantung nanti hari ina bisa nampan kami pada ganta maru. Jadi hanyu na tulak maru, ekat naku mapita, hang yaru hanyu puang iyuh ngudut. Otak saya mau pita mau kubek, nah, hanyu saya ku sa napa itu, hanyu ninung tarengei, ninung ya kunye presiden Korea Selatan tu. Ini aji tepuk tangan, pagi yu kalau kamu mau mati tidak usah tepuk tangan ya presiden. Makanya ninung naun hang here ru, tepuk tangan gin puang yalah takam. Mehe nepuk kapara, mehe nepuk layare, mehe. Orang kan nepuk tangan, orang kapak, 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 kapak. Iru contoh pakai takam ninung disiplin. Tepuk tangan aja disiplin Korea Selatan tu. Nah, makanya bagaimana slogan ni? Apabila mau mati tidak usah tepuk tangan. Nah, jadi iru ekon kan hanyu ngudut pa iyuh. Ini pada naan leh ku akal ku ekon kan hanyu. Inun yani ene yang ini sunah hai rang tas plastik, ya kunye tabaku lipat bahalai iru. Bulu na alap tu babutit, bulu nakuyum. Iru purin sa garu naku me ku hang yaru. Kuyum. Amun kaya ya mapita aku ini usaha ya madisa, elah ini pita hai tulak maru. Amun daya pa iyuh ngudut. Iri pikir daya pa iyuh ngudut. Sanggup ang tulak maru. Bukan main, udut iti tamam ni. Ini daya udut hari. Elah sa pisah ni darangan, asal ada pisah ni udut. Bayangkan. Nah, jadi iru rencana here, nu die akan tetap mengucap syukur bahwa here akan tau berangkat maru. Ini lepuh maru. Mudah-mudahan Arti ni tercapai katuluh iru, dan ini merencanakan harus tercapai hang wuang ati takam iti. Nah, balalu aku hang iti, nah, iru. Iru naan hi taruh ini, kawa puang sa ekat aku ai baya batung sareken ku na die, ai ngunah kita, hanyu. Inun sa ati, hie die nyanutui pakai pehit panibah ni die, nampan nyapu here pangulu ri. Ada ekat lagi mau sapu ben barak ni die. Aneh pada ya. Ati ku nyarah ma naun pangulu sa mantir epat. Terima kasih. Yalah barak ni ngironin haut nasarah. Lalu tatuju takam na haut masuk ni ma rangkaian pemenuhan hukum adat. Nah, di atas tatuju rangkaian ni ma pemenuhan hukum adat. Aku. Wah, pengusaha. Ya, betul, betul. Lalu itu ti sa kami tu. Dami kami tabaca iru. Aku sa inyo. Nampi si iru. Imat iru. Amat sa mahiwa ba? Iya, ai. Nah, makani iru. Amun memang tuu iru hanyu hakun de, tapi dengan kecatan iru, ya, nuruni kami iru 3 jajaran adat. Puang iyuh mambaca iru. Ni, nuruni ni. Lalu aku karengei, banyak, nganin tumpang tuju siru pengolawu ni, neu hang acara takam na. Sabab bujur tuu, sasuai kala aheng, amun sadaya iru tuu, ngap kai ngapat kapiradu unru, mijar ngaruraya wulan, ngapat galung kasituu, mijar bungai kumpat. Iru makani, lalu kami iru laku karawah handri here wadian sanggar. Daya eau, iru lagi ita i Wurung Jue. Miantara, miantilau. Nah, di atas iru, awat, naun wadian sanggar. Ngantara iru, hampan hukum adat natau tapi si die. Ni iru, awat, naun. Nerau, makai uyu aku ngelayut ganik. Ma here wadian sanggar, hampan tau miantara miantilau. Hampan aru, manuwu iru ngarerai. Andi uyu, kene aru. Iru bangsa siro. Nah, di atas iru, aku nyarah ma here wadian sanggar. Die takam nampalus sa siro. Tarima kasih, salamat kerja. Aroma mano kayun nuno, o kandia moli boyas, waleng kain batang honok, putaran lagi kayun juas, ya, ya. Sanggar Komandan, balalu huang ina ialah amun ni nak masuk sesi niwang Wurung Jue. Nah, balalu sehuan kami artini nampalus pelaksanaan i Wurung Jue ina kami hindra rueh lagi mahibur pedurung lemak di pahbulai wahai dulu. Ya, ayo, maiti hawi di maiti. Ani una alpa ayah penanrau mahi kunu hawi penanrau dan sekolah harus kita kaya. Wawei ya sekolah teka penanrau. Ini masuk penanrau. Cek, cek, 1, 2. Jari aku ngantuh selamat panalu, selamat ikumpul baya kami Sanggar Komandan, Komunitas Anak Dayak Maanyan, tika Tamiang Layang, Provinsi Kalimantan Tengah, ibu kota negara Jakarta, Indonesia. Harus lengkap. Silakan berdiri dulu, Bang. Ada, Bang. Tiwas keluarga ku, ada lagi. Kuga, ina narangan, Bang. Kuga, aneh. Pengen ku, here Korea, aku juara saya. Kira ko ari, ko na kari ko ko leng ana wari, leng ana wari ka suma mai wakai. Dinong tanya kami rahi nato amaji, na langa kali sa bureh kamai. Ulun balik. Amun iru ni nen khusus, iru pakenan arti ni. Boleh mamai, amun naun kawanan akan kamapakat masih naan. Uyu anya mamai, rigas mamai. Mapakat. Jari kami puang arti ni tajut ngamau, balalu kami na puang ngarerai, kami masih naan amas run nerau, nengau ngira run sabaya. Here anak tadung waji macan gagah. Here tau mara mengode alam ngangit titik nanang aneu hawuang balai natat titi. Hang sa tina balalu kami nerau. Ayak ajun nini payun gunting esur tutu guru me ulau. Taruh, kamu yang nak tebak, kita belum ingat, ya? Ayo, siapa, Mas? Jajah kami anak kesenian, tindak bungsu seni tari. Ayo, hawe lagi nang anu, mai ti na naman na sa Indonesia, kami mapatagal na magbibumi. Keluar ke tanah Jawa, jajah kami anak kesenian, tindak bungsu seni tari. Aki, kowe lungai manat doyen liut. Luar erang gila, aku dasar yang dibunuh itu. Luar ruwe makin, kowe di lagi di lunate. Lagi bunuh itu. Amperun kun lawai, kami babat iwa wete babat. Anak manyu naun main talak. Namun angin natang ente, kun sulung nai nang ni mangun turama. Uwe baraja Juring juting matoy aling. Kue tubur kumi ke pare. Nulak bawe ku ayam nuing. Ngelo anak keburung yue. Kude angrapat, puang ku nanilai, kat epat, iru masalah ni. Jadi aku nunti dahulu. Ina wawa kami sa pertama. Artini ngaliling, ina hang mirinen, singana puluh ya, kena ngaliling. Ina wawei here. Coba hanyu minau atau si iri. Oh, ina dinung ku, ho, dinung nu. Oh, ina sa menurut nu. Oh, ina. Taun narangan rueh, anak naun. Jadi aku nunti ma hanyu. Hanyu sigayu na sebagai hengau namuan welum. Teka taati hampe kalalawah-lawahni, hampe mambatur die. Lain. Lain na inun, wawei iri. Ayu mu kira aku nunti ma tuhi, takut yari die. Hanye ari narangan rueh. Ayu. Aku nunti ma tuhi tu. Anu, kalau ni handak batakun ya. Pian ni kawa bahasa Maanyan? Jadi kita berapa persen? 1 persen, 2 persen, tapi kita berapa? 50 persen lah. Oke, berarti. Jadi mungkin itu bahasa Maanyan ya kita lah. Coba hanyu ninung upu gagah iri. Upu gagah manuwu iri. Bujur, sini hengau namuan welum, teka taati hampe kalalawah-lawahni, hampe mambatur die? Lain, ndai masa lain. Manuwu iri. Pangamen hanyu bayar ni. Lamun lain, silakan hanyu batabe baya pangantin. Silakan, silakan salaman. Ami doa restu. Silakan maharung, Bang. Awe ka yang dayang kunen? Oi, yang membawa tadi. Nah. Silakan ini yang pena. Awe, yang kaya itu, ku bingung. Ini kena. Aku na asli ini bujuran die, ya. Aku baru itu. Ulun. Aku na pada taun narangan ulun. Ya, awe na wasula, iyuh puang aku. Ya. Ulun kena. Aku pakai ngare, oh, pakai ngare, sa polisi. Pakai ngare asli ni, lawe. Aku nunti ma. Iya, karami. Mila. Yo. Ari tidak mau buka, bagian terang dari pendeta. Mano? Siapa ko? Pire umur? Ari sameh, bulan pire? Bulan 5. Sameh pada, pire. Ina kan bulan, sameh bulan 2. 3 bulan lagi, bulan 5. Artini bulan nu ulang tahun die. Hanyu amin inun, amin mobil, amin apartemen, amin perumnas, amin inun, amin sepeda? Ayu nu, kau dekat lamari. Siapa nama wae duit, pakai midi ana? Mula ku nunti. Amin hanyu wae aku. Amin. Ah, ini siapa ini? Mana aku ni aku boleh. Ada lemah, bro. Lu sambil lu. Amin duit. Kau udah. Apa jawab? Aku nak sampai nanya. Ina, ina, firman Tuhan, ini dilarang kita menolak rezeki. Ari aku na biar, karena nenek di sini, ya. Ari ada lo, apa yang mau kena pinir? Karena bos kami mau datang, Bang Damen, Bang Damen. Bang, permisi dulu lah, Bang. Halo, Bos, halo. Bang, bujur pa kami duit. Ah, yang kunen. Ada menolak rezeki. Jadi nanti teka tuan rumah pada minta aku, ati ina kira hanyu jadi jodoh ku ri. Hati itu malu, mami pena nama. Mau pena jomblo nih lo, ina mu na boy. Silakan nyari pena hari hati pala ku sa paling maeh, sebagai itung kami. Kemudian bayang itung ni upu manuwu sa maharung singgasana ni anu. Bang, aman Bang? Kuan na para maharung kelem, Bang. Silakan nyari pena. Batabe dulu. Kasih mu duit dulu. Batabe lagi. Ayu nu, sa batabe lagi. Aku bakisah dulu lah. Ayu hampe telu. Tabe pertama ri pakai pangina. Sa karueh ri pakai kuman. Sa katelu iri pakai kawan hengauku sa jomblo iri. Kawan hengauku iri paling maeh. Iri puang amin wawei, masalah ni. Kalina iri. Tapi lagi. Ini yang isaku, yang isaku lah. Iya. Kami kelihatan ni Tulak aku hampi kan, batang pe tadi jaga guni papasi. Amu tambe bujur sasame sayang, gere ine nu marestui. Kalabe sa remote ma aku hanyu demi daya mena. Kalabe? Ada, huan tantu lagi. Mate tantu entaleba anya. Minri dua ari-ari. Anu, geser sedikit-dikit pang kesini. Ajanan kayak itu jaraknya, Bapak. Nah, ya. Kira apa? Kalabe, menurut sampai sebentar hingka ime rumen dami isik na remote nu, ulun belum mana banyak ni. Kataru ku sa niya rin niya. Kataru. O, mudai, masaya kataru, pinala. Hingka ime yaru, dada niya yo, ari-ari, kunu-kunu ruk niti. Jari kaiti lah, doa. Ani sa pertama mulai ni anu. Balalu munti lagi aku, inun satu iti. Inun hanye inun lain, pakai pasangan nu, ati ni kata tima kalalawah dia. Lain. Oh, lain. Kalabe, sarimut ni kai me, ini nampai dada hanya saling asa. Ya, anu lain. Wah, inun. Uruwa beda. Oh, uruwa beda. Jaka ada sa mau digin ni, belum. Kalau we, nih, nanti nih. Aku nanti dulu lah. Ya, hanye. Oi, nalungan. Oh. Anu, kita ni bahasa Banjar kah? Bahasa Banjar. Tadi ulun takun ka sabalah tu ujarnya, ujar ulun, bujurlah ba sabalah ni pasangan hidupnya, lain ujar, siapa tahu kan bujur. Karena apa lah, soal hati ini kita kada tahu lah. Nah, penyakit tu yang terdalam tu adalah perasaan di hati itu. Siapa tahu menyimpan bujur lah. Nah, jadi tadi ujarnya lain. Menurut situ bujur kada pasangan hidupnya situ yang kekar ini? Nah, kenapa lain tadi dadah dari situ? Nah, jakanya padah, oh, mamanya. Oh, kiraku kasini muda ya. Aku bulu halah. Tingai aku sama hiye agit main ni. Oh, kenal haut lah. Cukup kenal lah dengan. Jadi, aku bahkan sai mulak isuh ngelutnya bangun anak buahku, kaya tetawa. Ikat amun hanyu salengan ri ne same kakira nu? Aku ne nu tau rueh. Anu, nelang tu, aku nelang. Amun naan turunan manubu rumah di, nilu kumandan ku ri jan, nilu anten nu ni. Balalu, di atas nambre same lain, balu batabe, jabat tangan dulu. Ya, jabat tangan dulu. Balalu, iyu maharung duanya. Nah, di sini, mahadap sini pang sedikit, ye. Ya, hanya. Kasini tadi lawan siapa? Kasini tadi lawan siapa? Rombongan. Oh, rombongan guru-guru. Kira-kira kan abahnya, sudah beisi abahnya, kan? Sudah. Oh, kenapa, Pak? Padah lawan abahnya lah. Belum dua kali. Jadi kayak inilah. Ini ada amplop lah. Ini sebagai ucapan permintaan maaf kami belian dulu. Yang pertama lah membawa situ ibu guru, ibu guru lah. Nah, ke sini untuk disandingkan dengan mempelai, calon mempelai ini, yaitu permohonan kami dari belian sanggar. Kemudian ini ucapan terima kasih keluarga pada dua belah keluarga bahwa kamu mau dibawa sini untuk disandingkan. Nah, tanpanya kehadiran itu di sini mungkin tidak lengkap suasana kebahagiaan keluarga. Oke, terima. Ya. Oh, iya. Sanali tadi ke aku pakai nuruk sakarung parei. Oh, hanye daya sakurang nilang matanhu ang katuju atei. Ya. Erai dua, telu, opat, lima, enam, turu, walu. Cakat kabel, yang canggar, kabelan, hut, sanitari. Kakan nota, barang ta, kakan tinggi, baru raya. Ilu ni kutiri, burung juwe, usik santang, bidadari. Malawe, namas, pura pulau. Tamayang buwan buti. Iyo. Yo. Ya, ya. Pan kia roda ti tanah rubat. Bang talung aku temu keke. Kuit man si pian tahan. Ngetoan nakaborong yo, ya, ya. Kim Jong Un. Kim Jong Un. Name Kim Jong Un. Jackie Chan. Sammo Hung. Sammo Hung. Name. Kim Jong Un. Artis Korea. Indra, ano nga? Kim Jong Un Indra. Hau lah. Ayo, keluarga Indra. Salamat, Pak, kaya nang ikut na sa ini ya. Ulun Korea, anu. Lagi, ini pacar. Boleh banyak ni nak tawa, aku takut kuat tuak ni nak dia. Jadi yatas ina, artini naun rueh tetap pangina lah. Tetap pangina, mungkin daya ina puang lengkap, tampak ni naan lagi na'antara kami pakai hengau naun. Naan lagi amas kawawayan, hengau naun rueh amas karayan. Di rumah kakau pamedok, lagi kami ngantara. Rai, rai ina lah. Ya, kami nyawa karusi dulu lah. Uwe. Nang. Kamu tarak, kami naman kurang. Yo, ay. Nasa odak ku berkuai ngaji paling mau tara ni Gunung Pirak pakai ngawurung jue. Ina Gunung Pirak, amun secara sadi mungkin ina naan acara ritual seharusnya bukan. Tapi daya taati ikuti perkembangan, bo ita sebagai filosofi kira, Bapak. Balalu di atas naan artini kakau anak Gunung Pirak ina, mungkin kami sanggar ngandia ina. Balalu daya iti nasadia daya keluarga, kami laku ineh amah sa mendampingi wawei, ineh amah mendampingi upu ni, ineh amah mendampingi upu wawei, silahkan mendampingi anak ni masing-masing. Daya kami naan natuntik dulu ni. Ya, awak kuaya, ina karusi kuaya. Pak, mendampingi. Kuaya. Oh ya, angin nak. Rueh hai lagi karusi. Balalu kami na hingka wadian, iti na artini Gunung Pirak, wua artini inun kah, ina artini sep, ina kaluat naun, antuh naun. Puang kami sa sadar. Balalu iti, amun sadi, ulun nasar ulun, antuhan inun, amun sadi. Mungkin iti pada bentuk ni kah, mungkin inun kah ikat daya sebagai lambang artini kebahagiaan keluarga, atau sanang antuhan lain, atau ina, hingka naun inun kah, hingka pihak ini membagi wawei, hingka pihak naun mewakili upu. Hal sama ina, takam kari Gunung Perak ina, ya. Dan ini merupakan hajat kita, keluarga kami, apabila kami misalnya melaksanakan perkawinan harus pakai lengkap. Artinya kita berdua kalau sebagai Gunung Perak. Dan memang kami dua berkeinginan bahwa pamelum kita keluarga sama anak kami tau subur, tau wua, ya, sama dengan iru doa dan hajat kita, apa harapan kita. Dan laku karawah ma kita sanggar, lalu yang iru ngampi terus aheng kami, ngampi witu kami, apabila aheng kami pas, naun anu, naun pas ini, ya, lapan ini kemarin pakai tangan baru, dari pakai hari kemarin di Bodo dan Bodo, maupun pakai tangan, pakai apa pun pakai di pasar. Selaku iru, jika kami keluarga juga pihak. Oke, terima kasih. Ya, terima kasih, paham. Ina tau dia sambil menjelaskannya lah. Bahwa kenapa ina artini ina Gunung Pirak ina, ya ineh amah naun ini, lalu matueh naun. Iti adalah doa cita-cita here ma naun rueh taati ini. Dengan iri kakau iri lurus, mau menunjukkan bahwa cinta naun harus lurus sampai mau ya. Maka rueh lagi. Nah, ini kawan lagi antara naun rueh. Iru aheng here. Ya. Balalu di atas iti, nah, hingga puncak cinta doa ulun matueh, artini jalani, artini jalani, naan dan lain-lain. Beda mencari janang naun kalalawah hampe kalalawah ni, ada tau napisah karena amun puang dia napisah daya Tuhan. Jadi ina lambang ni artini ma naun rueh, daya amun tau ina duit iti sebagai batu pengingat ma naun rueh bahwa cinta doa ulun matueh awat ini ma naun, nampan naun tau ngitung nyampe naun panak tubuh ini tau ada daya ini Balalu pot awat, pot main apa pot. I'm sorry. I'm speaking English. Yeah. Mister Joe, I want to inform you about our event today is implementing the fulfillment of customary laws and blessing the married Miss Kim Juyun with Mister Yolan. And now we implement customary law, and I hope you can be happy. Okay? Thank you. Ayo, Li, ayo lagi, Li. Balas mama bila. Pira sebagai wentuk wujud, wujud ngalatu doa ati mate sadi. Aden ajarkan tingah natun nini kakah takam turun matangkam. Ati ni aku permisi mapasisikan ini. Erai, dua, tolo, opat, limo, onom, turu, walu. Ngui daun da bayo, lopat pusuk, tangai warang. Naan ringit na ringitan, naan rias na riasan. Nita ringit tia wawe, nita rias layang winei. Jadi bunga nita tukal, jadi nang kamang ni babuang, pakai ulun ngibu ngibas. Batang onok, batang tunga, batang onok, kayun juas buang sawu da sawuan. Niang asau da sayawen. Takut naan bila nyala, takut naan tete nyure. Takut naan petun rumah puluh, sukur min jawas lai. Laku gaduh Jus Tuhan Manguasa, sedang Tuhan kaharape. Jaga langit umung utak, gaduh tane pita tajam. Jaga Tuhan Manguasa, bina rungkus Tuhan Yesus. Asi kain kabalian, sangat bulan seteri. Asi tumpung ringit rini, asi tumpa mayang burang. Kambang ni sa ruku-ruku, ruku kambang ni kamangi. Kita tepuk ni ibumui, satsai ngala pinang bangi. Kambang ni sa ruku-ruku, ruku kambang ni kalayar. Kita tepuk ni ibumui, satsai pinang banyar. Lagi naan amas gunung perak, siri ukir damung lalir, tanda surat damung wakat. Siri tana ulun bayar dani, puna ulun bayar dana, ada tagis maka uni, au maka mudi ulu. Ada tagis sekan bulan, au lagi ekan taun. Laku gaduh Jus Tuhan Manguasa, sedang Tuhan kaharape. Jaga langit tumung utak, gaduh tane pita tajam. Jaga Tuhan Manguasa, bina rukus Tuhan Yesus. Belum dali belum tau hancur, belum dali belum tau tumbang. Dali tau saling jaga, dali tau saling pelihara, dali tau saling cinta, dali tau saling sayang. Kokoy, dali barajaki mula untung, berusaha murah rini. Barajaki untung sulai, barajaki untung libat dua. Maka dali tau meket balai di gereja, baca kidung na Alkitab. Iha engan noa kain suling kebalian belanut majarungan. Sama lagi baik. Nepu gunung pirak ampe tung muku regan tatau. Kakan aku kangasa odak, kumpul kowe kangasa isau. Nempukan nang ke gunung pirak, tung muku regan tatau. Yai. Di atas siti haut artini haba gunung, burung jue haba haut gunung perak. Balalu kami hamen mana namulat tekad pihak keluarga, artini neo kebahagiaan keluarga nata bulat, jadi kami menampilkan wadian bulat hampe nahina. Jadi ina idar awak ina idar. Takam langsung ne atau artini naipah ni tarian wadian bulat. Mungkin akhir di pesen, ina andrau pesen. Lalu takam mangakhiri ini dia. Nah. Kayak ibu binara. Berakhir di tarian wadian mula, maka berakhirlah rangkaian sa nainsing kami ka Sanggar Komandan. Hang tunggal kaiyat hampe penah andrau ina. Balalu sa pertama-tama kapihauan kami mundur diri dan nganai pengantin ma itu deh. Pertama kami ngantuh hene terima kasih ma pihak keluarga haut mengundang, mempercayakan Sanggar Komandan untuk tampil hang andrau iti. Sa karueh kami hene terima kasih pada neo kuta uten dengan kami muneng, bahkan rubuyan sa haut nanyu ma kami na, kami hene-hene ngantuh terima kasih. Ekat kami rasa Tuhan selalu membalas katuluh hati ni sa nanyu de ini ambah tutu mama pulaksanai katuluh dan mendukung katuluh usaha pekerjaan ni hari-hari ini. Hiru Tuhan sa ampun ni maha tahu atei ni. Balalu sa katelu kami hene laku ampun maaf apabila hawuang penampilan kami, hawuang perjalanan kami menari andrau ina hingka subuh hampe penah andrau ina naan tingkah laku tutur kata kami sa puang berkenan hang atei ambah tutu mama pulaksanai kami hene-hene ngantuh maaf. Dainun naan peribahasa mengatakan tak ada gading yang takkan retak. Mahi sa manusia sempurna hang dunia, kecuali Tuhan yang sempurna. Balalu pangulu mantir adat maupun keluarga hawa karagoe pihak ina, balalu kami dia mungkin uli-uli di. Balalu hindra andrau kami dulu ni, ika ina balalu ngatet dulu pengantin ma iru dulu. Ayo, kami apin ri here itu. Ayo, takam ngatet here ma palagi. Bafoto, hang ina, hang yaru, hang ina. Oh, hang ina, takam bafoto. Kita foto ya. Oke, satu lagi, satu, dua. Jalan-jalan ke Kotabaru, tidak lupa membeli sekuntum melati. Selamat menempuh hidup yang baru, Tuhan Yesus memberkati. Ya. Oh, iya. Wah, pemain bola sudah diajar pemain gaya, gelora cinta di masa muda. Jadi sekali lagi cukup payah, susah payah ataupun berjuang untuk mengisi ini kelakuan kami untuk sanggar. Kami sangat puas sekali. Nah, ini poin tadi nawada dan sangat puas. Nah, mudah-mudahan untuk Sanggar Komandan lebih berkembang lagi dan lebih maju lagi. Iru sa harapan kami. Dan kami pada ngantuh terima kasih banyak. Mana betul? Dan itu semuanya mungkin ada pakai tungkuman dulu lah, tungkuman dulu. Terima kasih. Ya, baik. Terima kasih. Kira aku kami pamit dulu lah. Undur diri kaina. Oh, iya. Tik tik munti alik, pepet jageng basi babuan. Kiser suit pangamudi lading, kiser pansuk kumilahuan. Terima kasih ma sanggar. Balalu kami palus nerau ma pangulu, bisa mati repat takam palus melaksanakan pembayaran. Terima kasih. Yo, yo, satu. Siap. Lagi, satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Sambil ngobrol, tahan, tahan, tahan. Tetap jalan. Iya, di dalam karung. Angkairu ama anu. Ya, sih. Terima kasih. Gabungan mantir. Kalau Ya, bebas dulu lah. Sambil jalan, sini. Iya. Udi iru, mepetan gantung menuju dari tanga 200. Dari tanga 200, ya. Iya, nah, iya. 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 Nah, kesepakatan jauh kedemangan iru naan 150.000 saurang. Iya. Udi iru administrasi saksi ulun dime baya belangku iru naan 300, tanga 200 saurang. Iya. Wakat turus. Nah, di atas iru naan kesepakatan lagi di antara naun ru. Neu ma turus malah die. Pire tutup turus naun? Iru. Sajuta. Die kan marauh kami anu ni, kan kami karasa barat ni haut hawuang sangku, die kan kami takam turus najak ni, iru haut naan tutup turus ni sajuta. Hari takam nyalem katuluh lah. Di atas iru nampui isi hukum adat haut beres. Ini nih, ru, kartu sapua ai, kata gue. Pong aku langsung ai. Tanda tangan. Iru. Eka, dinung dulu ngaran ni takut hala. Ngaran nu atau ngaran ni dinung. Daya salisi ni kakanda tercinta kan di sini kembali mana? Nah, ayo. Nah, ya, usahakan awalan ni, hang ahir ni wah, gitu. Iya, terima kasih. Nah, pihak wawei ni. Iya, terima kasih. Udi iru, ulun matueh tika pihak upu. Hala. Jadi itu ngaran die tanda tangan, mau ya. Iya, iya, iya. Ulun ni naharap die. Ya, ulun ni naharap. Ya. Iya, ru. Ya, saya. Baik, Pak. Anjak depan ya, ada, ada. Ini kalau parah aja kelihatan. Dari terpal. Iya, terima kasih. Saksi tika pihak wawei. Iya, terima kasih. Udi iru Pak Lurah, amun naan Pak Lurah. Amun mahi, lanjut ma Pak RT ni. Apa yang matulus? Iya. Tahu? Tuan. Ini dua. Kadang-kadang apa yang tengah kita tahu. Itu sengaja, bukan sengaja banyak sekali. Dia kumatit dan Bang Malo, Bang Malo. Ya, tabeate, satu, dua, lima. Angkat. Tiga, dua. Turun, satu, dua. Turun. Tiga. Turun. Iya. Iya, silakan turun. Ini pada. Iya, iya. No. No, no, kiri. Pak Mantir. Iti lagi isara. Ya. Ya. Acara tika subuh ini tika natas banyang hampe sembahyang hampe pengakuan mahine, ma pengantin ulun rueh. Maka dia tasiru kami itunti ma here ampun lewu. Laki-laki, agar bisa semua ke depan, kita foto bersama dulu. Setelah ini ya. Silakan. Tunggu, tunggu. Oh, ya abah pena. Oh. Ya. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Gaya bebas. Satu, dua. Lagi. Satu, dua, tiga. Oke, tahan, tahan. Satu, dua, tiga. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Oke, tahan, tahan, tahan. Satu kali. Oke, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Lagi satu kali. Satu, dua, tiga. Tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Senyum, satu, dua. Bisa masih kasih waktu 15 menit lah. Ya, ya. Dia yang udah potong itu. Masa? Bebas. Keluarga dari Binuang lah, siap-siap. Waktu 10 menit lagi. Oke, mantap. Oke, bebas. Oke, bebas. Lagi, satu, dua, lima. Oke, mantap. Gue yang dapat sekalian ya. Mana, mana? Berhadapan apa? Tanah. Oke, siap, siap, bagus. Oke, mantap, Pak. Dan seluruh sidang jemaat yang sudah berkumpul di siang hari ini, kami dari pihak keluarga calon mempelai wanita dan keluarga dari calon mempelai pria sudah hadir dan berada di tengah kita cinta pada siang hari ini, dan kita memulai kegiatan ini. Baiklah, kita sama-sama satu lagu dari pihak mempelai pria dan dari pihak mempelai wanita sama-sama menyanyikan lagu ini. Dan nanti setelah itu mempelai wanita menyelipkan kembang dada di calon mempelai pria. Kemudian nanti dari wali. Baik, yang kedua. Ya, silakan pengantin. Nah, pasang, ya. Silakan, silakan, silakan. Pelan, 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 pelan. Oke, mantap. Ya, amin. Ya, mantap. Yang mengurus jemaat Gereja Immanuel lingkungan Galilea menerima sepenuhnya penyerahan dari keluarga atas nama Yolanda Patno Krisma dan Saudari Kim Juyong untuk dilaksanakan peneguhan dan pemberkatan nikahnya sesuai dengan peraturan yang ada. Demikian kami persilakan. Ya, Pak. Silakan. Ya. Tamamai dulu. Ya. Terus. Ini ada mic. Nih. Nah, satu loh menyanyi. Sekarang kita akan memulai ibadah peneguhan dan pemberkatan nikah atas nama Saudara Yolanda Patno Krisma dan Saudari Kim Ju Yon. Kita akan masuki ibadah dengan votum dan salam yang dibawakan oleh Bapak Pendeta. Terima kasih dan mempelai yang kita habiskan pada ini mengundang untuk berdoa bersama. Kita memasuki satu yang terus. Dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kita. Amin. Silakan. Mari kita puji nama Tuhan dari Kidung Jemaat nomor 395, ayat Ya Bapa yang Maha Kuasa, kami anak-anak-Mu memuji Tuhan karena segala karunia dan pemeliharaan atas kehidupan kami. Terutama kami berterima kasih karena pernikahan yang Tuhan tetapkan untuk mewujudkan persekutuan yang indah atas suami dan istri, dan untuk ketertiban di dalam masyarakat. Kami bersyukur karena kebahagiaan yang anak-anak-Mu ini peroleh, dan karena kasih dan kepercayaan mereka satu sama lain, sehingga mereka sampai ke perjanjian yang suci ini. Oleh karena tanpa pertolongan-Mu, kami tidak dapat melakukan segala sesuatu sebagaimana mestinya. Kami berdoa supaya Tuhan memperkaya anak-anak-Mu ini dengan anugerah, sehingga mereka dapat hidup sesuai dengan maksud-Mu dan sungguh-sungguh berpegang pada perjanjian. Dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. 128 ayat 1 sampai 6. Mazmur 128 ayat 1 sampai 6 dengan perikop Berkat atas rumah tangga. Saya akan bacakan untuk kita semua, demikian firman Tuhan. Nyanyian ziarah. Berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya. Apabila engkau memakan hasil jerih payah tanganmu, berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. Istrimu akan menjadi seperti pohon anggur yang subur di dalam rumahmu, anak-anakmu seperti tunas pohon zaitun sekeliling mejamu. Sesungguhnya demikianlah akan diberkati orang laki-laki yang takut akan Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati engkau dari Sion, supaya engkau melihat kebahagiaan Yerusalem seumur hidupmu, dan melihat anak-anak dari anak-anakmu. Damai sejahtera atas Israel. Yang berbahagia adalah setiap orang yang mendengar firman Allah dan melakukan. Amin. Kita akan di hadapan kami semua. Dan kami mohon Roh Kudus Tuhan menguduskan kami semua, sehingga kami pun dapat memahami kehendak Tuhan ini. Terlebih-lebih kedua saudara kami yang akan mengikat dalam satu perjanjian nikah di hadapan Tuhan dan sidang jemaat. Ini mah antara dulu. Nama KPK. Nah, iru. Nah, hidupnya jujur, ya, tidak. Ya. Kalau di dalam Tuhan, perasaannya yang menghakiminya. Gitu kan? Nah, Bapak Ibu yang terkasih, berkat yang kedua. Berkat yang kedua itu adalah istrimu, ya, seperti pohon anggur yang subur. Istrimu seperti pohon anggur yang subur. Pohon anggur yang subur. Nah, iru salah satu komoditas bangsa Israel. Nah, ini anggur itu simbol kesejahteraan. Tapi seorang istri itu harus melahirkan anak. Pegawai, apalagi wanita karya kan mencari, tapi tidak lupa juga mengurus rumah tangga. Menghasilkan. Lalu pohon anggur juga atau buah anggur itu membawakan kesukacitaan, kesenangan. Anggur maksud tu. Kan penting dia kan istri sebenarnya. Barang anggur. Kan anggur iru baik. Tuh mabuk kan? Susah, nah. Nah, iru beda kasus, beda lagi pemahaman. Ya, inun hanya Tuhan secara memberikan kesempatan. Tapi tau pada Tuhan ngami kesempatan iru melewati anak angkat. Nyalah beliau haut tiba-tiba, haut ngan anak. Tiba-tiba, hanye sebujurni baanak berema rueh, telo, tiba-tiba jari dime. Nah, apa? Nah, iru tau ya, yang kapan. Nah, jadi Alatala ngami kesempatan, misalkan, ini kan anak angkat, anak adopsi, ataupun anak ini istilahnya. Wah, iru pada hadir. Nah, keluarga tadi. Jadi konsep anak itu tidak mesti dua harus anak biologis. Tuhan memberkati. Belum kata biasa takut. Lalu bagaimana memelihara agar takut akan Tuhan? Satu, baca firman Tuhan. Siapkan hati kita atau sediakan hidup kita untuk selalu mendengar firman Tuhan dan membaca firman Tuhan. Tapi bukan hanya membaca firman Tuhan, tapi juga diamalkan, dilakukan. Makanya firman Tuhan berkata, sering dibacakan oleh pendeta, "Berbahagialah orang yang mendengar firman Allah dan memeliharanya." Gitu. Berbahagia atau diberkati dia karena mendengar. Yang kedua, berdoa. Menyerahkan diri seperti itu. Setiap langkah hidup kita ada doa yang senantiasa kita serahkan. Yang ketiga, panggilan gereja. Bersekutu, bersaksi, dan melayani. Jangan lupa tri. Karena kita hadir oleh karena kasih. Amin. You will be married. Kat mo, isol, sangkal. Sangkal, wait. For God and peace. Silakan berdiri dan berjabat tangan. Krisma mengambil engkau, Kim Ju Yun, menjadi istriku, dan saya berjanji untuk mengasihi dan memeliharamu baik dalam keadaan sakit atau sehat, dalam kesukaan ataupun kedukaan, hingga kematian memisahkan kita. Mikrofon hilang. 당신의 욜란다 크리스마는 제 남편이 되었고, 저는 당신이 아프거나 건강하거나 좋아하는 것과 애틋한 것 전부에 대해 사랑하고 보살필 것을 약속합니다. And Kim Ju Yun, they made the sacred covenant before God and the congregation, I, as the servant of God Jesus Christ, confirm your marriage in the name of God the Father, the Son, the Holy Spirit. That God has joined together with no man. Amen. Saudara berdua akan saling mengenakan cincin dan ucapkanlah Saya berikan kepadamu sebagai tanda kesetiaan dan kasihku, dan sebagai tanda janji untuk menghormatimu dengan keseluruhan hidupku. Memehet ya, memehet. Mikrofon, mikrofon ya, Lan. Ada nyaring-nyaring, Lan, ya. 내가 이 반지를 너에게 주노니 이는 징표이라, 당신을 평생 존경한다는 약속의 표시로. Berbahagialah orang yang takut akan Tuhan dan yang suka akan perintah-perintah-Nya. Terang itu akan bersinar dalam kegelapan bagi orang yang benar, adil, pengasih, dan penyayang. Dari kelimpahan Tuhan, saudara akan menerima karunia tambah karunia. Amin. Saudara Yolan dan Yun sudah Kiss, kiss. Kiss her. Ayo. Mari kita berdoa. Maha Besar Tuhan yang menyatukan kedua saudara ini dalam perjanjian untuk hidup bersama sesuai dengan firman-Mu. Kuatkanlah mereka dalam kasih setia yang tidak pernah putus dan dalam cinta kasih yang sungguh satu sama lain. Peliharalah dan lindungilah mereka dalam segala kesukaran hidup dan godaan, dan tolonglah mereka menjalankan kehidupan bersama dengan kepercayaan kepada-Mu, dalam persekutuan dengan jemaat-Mu dan dalam pelayanan kasih-Mu. Oleh Yesus Kristus, Tuhan kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, kehendak-Mu di atas seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah bawa kami ke dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau punya kerajaan, dan kuasa, dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Kepada saya, atas nama Majelis Lingkungan Gereja, untuk memberikan kartu nikah dan Alkitab kepada mempelai berdua. Mohon izin, Yolanda. Anu, aku pada Pak Ajang, biar aku, Pak Ajang. Jadi aku hamen bapaner babutit pakai bahasa Inggris. Mudah-mudahan puang talipet-lipet lela ulun lah. Sampai ke saya tiru nih. I am sorry, Miss Kim Joyon. I am trying to speak in English. Thank you for the opportunity that given to me. First, I would say congratulations to both of you who have fulfilled Dayak Maanyan traditional wedding ceremony. Second, both of you also officially proven by the GKE regulation with this marriage certificate. May you always be happy and have long-lasting relationship until the end of the time, because you are guided by the words of God that you could find in this Bible. Jadi walaupun kemarin sudah mendapatkan Bible di gereja, tapi itu untuk sidi, sedangkan ini untuk pernikahan. The last, please accept this. May God bless all of us. Thank you. Selamat siang. Jemaat berdiri. Marilah kita menerima Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal memelihara hati dan pikiran saudara dalam pengetahuan akan kasih Allah dan Anak-Nya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan semoga berkat Allah Yang Mahakuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus menyertai saudara sekalian. Amin. Hari ini, Yolan dan Jojo telah memasuki tahap baru dalam kehidupannya. Yolan dan Jojo berterima kasih kepada Papa dan Mama karena sudah membesarkan, memberi yang terbaik buat Yolan dan Jojo. Hari ini, Yolan memohon restu kepada kedua orang tua, kiranya memberi restu sehingga perjalanan cinta kasih dalam mengarungi rumah tangga senantiasa diberkati oleh Tuhan. Dan kehidupan mereka berdua akan dikaruniai anak-anak yang patuh dan taat kepada orang tua, serta menjadi kebanggaan bagi agama dan negara. Yolan dan Jojo sangat berterima kasih karena semua telah diberikan. Tidak ada kata rasa yang bisa diucapkan selain ucapan terima kasih kepada kedua orang tua yang mana telah banyak berjuang untuk membesarkan dan menjadikan Yolan sampai sekarang ini. Mohon maaf kepada kedua orang tua bila selama ini banyak menyusahkan. Mohon kiranya Ya, silakan. dimaafkan. Untuk saudaranya si Vita dengan si Puput mau Semoga memberikan ke depannya salaman nanti untuk Yolan dan Jojo. Yolan dan Jojo bisa memberi yang terbaik buat kedua orang tuanya, membahagiakan Papa dan Mama yang sering disebut oleh Yolan Bapak dan Ibu. Di dalam segala hal, namaku Mama dan Papa, hari ini Yolan dan Jojo telah mengikat janji untuk bersama dalam ikatan cinta dan saling setia. Memohon restu dari Papa dan Mama, karena doa-doa dari Papa dan Mama nantinya menghindarkan rumah tangga kami dari segala perkara yang hancur. Doa-doa Mama dan Papa yang akan menjadi dasar dalam kehidupan baru ini. Bawalah selalu nama Jojo dan Yolan dalam untaian doa dari Papa dan Mama agar rumah tangga kami selalu dicintai dan menghargai. Meneteskan peluru kebahagiaan. Tuhan lindungi ayah ibu dalam doa. menegur Yolan dan Jojo, walaupun kami sudah berumah tangga, karena teguran adalah hal yang terbaik yang bisa kami dengar, sehingga jalan-jalan kami tetap lurus ke depannya. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberkati dan senantiasa memberkati kehidupan Yolan dan Jojo untuk selama-lamanya. Amin. Yang kau tabur dituai Terima kasih, acara sungkeman telah selesai. Untuk para pihak, terutama mak yang super luar biasa, Hawading Yeru, tanpa na support hengka Hawading Yeru, kawan kota NU ten luar biasa, produk hengka here Ama Tulus, Ine Tulus sekeluarga, dan Andrawiti dasar luar biasa. Paleloni gin pere kali kuman paleloni? Rue kali kuman. Aku pada kain adat telu kuman. Telu kali kuman. Jadi luar biasa Ine Tulus, terima kasih atas catering ini. Mudah-mudahan akan diberkati Tuhan dan Tuhan akan melipatgandakan dan memberikan job-job yang berikutnya kepada Ine Tulus sekeluarga dalam catering dan masakan ini. Kemudian TK Media cetak, bah. Terima kasih atas dukungannya semua untuk kita semua dan semoga Tuhan Yesus Kristus akan memberkati kita semua dan apa yang kita laksanakan hari ini akan dilipatgandakan berkat yang luar biasa dan Tuhan akan menitipkan lumbung berkat kepada ibu bapak semua dan kepada rumah tangga kita semua. Tuhan Yesus luar biasa, Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Sambutan yang kedua dari pihak gereja, kami minta dengan hormat pada saat ini kepada Bapak Pastor. Yuanda dan Din Yuyun, mempelai yang berbahagia pada saat ini, happy happy aja. Jadi kami bangga sekali dengan masyarakat yang sudah menghadiri sedemikian rupa hadir di sini, turut berbahagia, turut berdoa untuk perjalanan daripada kedua mempelai ini. Itu suatu kebanggaan bagi kami lingkungan wilayah. Dan tanpa kalian kami tidak ada apa-apanya. Oleh karena itu, kami sudah melayani dari awal, pertengahan, harapan kami hingga berakhir dengan baik. Dan tentu dalam perjalanan begitu, atau bahasa Inggris, ada di anu, tapi bahasa Inggris oke. Inang ko aku ke Jakarta. Wah, dia rami, inang rama. Anu, haut takam malayani, ma pangantin, pun ma keluarga, dan kami atas nama gereja, atas nama pendeta, atas nama lingkungan, jaka rasaan tutur kata, bahasa hala, pelayanan kami kurang memuaskan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ya, kami Ironen sepakat kami, irulah sa tau kami melayani. Pun kami tetap berusaha untuk sebaik mungkin. Iya, terima kasih. Dan ialah, anu, Ronen sanggar, tak ada gading, tak ada retak. Memang kalau gading pasti retak. Itulah juga manusia. Mungkin kami pasti dengan kesalahan, dengan kekurangan. Dan manusia tidak pernah sempurna. Jadi tolong kita saling memaklumi satu dengan yang lainnya. Kira aku belum mahi masalah. Iya. Dan khusus ma pengantin, dia pengantin dan tamu bersamanya, takam satu suku, satu bahasa pun bisa sulit. Oleh karena ina, arti ni bahasa ni lain, tolong saling mengendalikan. Itu pesan kami, Ironen. Jadi, amun kita kuda, kita hidup juga takam manggunakan kasabaran. Artinya, menghingga untuk entek, buka pintu, minta kamu habis, itu bahasa lain-lain. Pun bergama, Bapak. Dan pintu nah ini, pintu hati, pintu jendela, dan sebagainya, dan sebagainya. Takam punya kesabaran, mengendali. Yaitu takam sesama yang maupun sulit, lagi takam berhubungan dengan bangsa lain dengan kita. Jadi, iru memerlukan pemikiran yang lebih sabar, lebih damai, lebih memaklumi. Sebenarnya itu saja yang pesan aku pribadi. Inako, iru sa tau nampeku, hala dan hilap ni kami atas nama lingkungan, mohon maaf sebesar-besarnya. Terima kasih, selamat hari ini. Tuhan memberkati kita. Amin. Oke, 1, 2, 3. Oke, mantap. Bunyi kemetek. Andrei dulu. Kita ketahui dalam pembuatan kue ini ada banyak bahan yang digunakan. Kira-kira tahu lalan, dasar mula wadai itu apa lan bahannya? Rancaknya ibu tuh bikin kue tepung, gula, ada hantalo jar, bahan talo, telur. Iya, ada banyak bahan-bahan pewarna kehidupan ini. Begitu juga perjuangan ibu dan bapak dari semasa kecil Yolan sampai dewasa, mereka rela berkorban siang dan malam, bekerja banting tulang untuk membesarkan Yolan hingga dewasa. Kiranya perjuangan kedua orang tua jangan disia-siakan. Apa yang sudah dipersatukan oleh Tuhan pada hari ini, jangan diceraikan oleh manusia. Ingatlah itu, patrikanlah itu dalam hati dan pikiran. Dan pada kesempatan ini bertekad untuk memotong kue ini sebagai simbol akan memulainya perjuangan hidup. Seperti susahnya kita membuat kue ini sehingga seperti ini, begitu juga nanti kehidupan Yolan dan Jojo, walaupun ada rintangan, cobaan, tetapi nanti manis di akhirnya. Kiranya sebelum potong kue ini, Yolan dan Jojo berdoa dalam hati dulu. Dan nanti kita akan hitung dengan hitungan mundur dari 5, 3, 2, 1, kuenya akan dipotong. Dan potongan kue itu nanti mungkin yang pertama Jojo kasih kepada mama dan papa. Kemudian Yolan kasih kepada papa dan mama Jojo. Kemudian bergiliran nanti dari orang tua ke anak-anaknya. Dan terakhir, Yolan dan Jojo saling menyuap kue yang akan dipotong. Baik, kita akan memulai potong kuenya. Berdoa dulu. The praying. Yes. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kehidupan Jojo dan Yolan dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Kita hitung dulu pemotongan kuenya. Baik, hitungan dari hitungan 5. Pegang. 5. Ada penonton kanal. 3, 2, 1. Iya. Berdiri, Papa, Mama Yolan. Iya. Potong kue pandu, tah. Buat itu. Pandu pakai bahasa Inggris lah. Ini tinggal dikasih aja lagi. Kuenya. Hanyu rueh nyuap. Iya. Yolan. Jojo dulu. Jojo kasih ke mama papa Yolan. Baru nanti Yolan kasih ke mama papa Jojo. Jojo akan menyuapkan kue kepada mama. Yes. Take the cake to mama. Okay, thank. Kamsahamnida. Untuk papa lagi, bapak. Yes, Jojo. Loving the father. Yes, kamsahamnida. Sekarang Yolan kasih. Yolan kasih ke, ada dulu piring, ganti sendoknya. Sekarang Yolan yang menyuapi bapaknya, dulu bapaknya yang nyuapi Yolan, sekarang Yolan yang nyuapi bapaknya. Tetap sayangi bapak lah, Yolan lah. Nih, jangan tor bakal hitin bapak. Sekarang mamahnya ya, ya, Yolan yang kasih. Ya, mamahnya yang dulu suapi Yolan, sekarang Yolan yang suapi mamahnya. Ya, sekarang kesempatan to mama. Yes, kamsahamnida. Nah, untuk papa lagi. Ya, Kim Yo Jong Ngindra. Yes, sekarang Yolan kasih kuenya kepada Mama Jojo dan Papa Jojo. Yes. Nah. Yes. Iya, sama ya. Ya, sekarang ibu kasih Jojo, bring the cake to Jojo. Jojo eating the cake. Yes. Delicious. Kiss, kiss. Mama, to Jojo. Nenek, aku bataho baran aku babasa. Nah, sekarang papa dan mama Jojo akan kasih makan kuenya kepada Jojo. Walau ngaran Jojo, roh na ubah na. Kim Yo Jong Hee. Ha? Yes. Thank you. 감사합니다, Jojo. 감사합니다. Ya. Kamsahamnida. Kamsahamnida. Sekarang kok tisu. Oh, tisu. Iya. Ini kiss. Jojo. Yes. Oke, thank you. Kamsahamnida, kamsahamnida. Katiro kata uwe kuman ko pada. Oke. Entah-entah mayo aku musika. Because ikut tak. Iya. Iya. Terima kasih. Ini adalah suapan kasih sayang antara anak dan orang tua dari papa mama. 1, 2, 3. Yeah. Ari tarewen foto-foto. Tahan, tahan, tahan. Ari sa. Aos, ahinang. Basa, basa. Basa. Ari tarewen tukang foto mungkin. Kami buangon. Oke, foto. Oke, satu, dua. Oke. Taruh dulu. Mama Yolanda. Oke. Ya, papa mama. Oke, satu, dua. Oke, Pita. Saudaranya nanti Puput dan Dira dan cucu, cucu masuk. Adakah Dea? Dea? Cucu. Udah aku foto. Oke, satu, dua. Bebas. Bebas. Sana terjadi kebetulan tim Korea itu. Itu ya. Alasan paspor ke mana? Ya, menuju. Om Nono. Tunggu dulu. Foto dulu nanti. Oh iya, iya. Oke, ini apa? Oh, oke. Satu, dua, tiga. Oke, bebas. Senyum. Satu, dua. Oke, sip. HP, HP. Sekarang. Iya, enak. Oke, bebas, kira. Satu, dua. Oke, mantap. Semua kumpul. Mau lapat pusat. Habis, kan? Siap, Iwas, siap. Yo, yo. Satu, dua. Oke, dong. Ya, betul. Ya, satu, dua, tiga. Oke, mantap. Bebas, gitu. HP lah, HP lah. Satu, dua, tiga. Ya, satu, dua, tiga. Ya. Ya, bebas, bebas, bebas lagi. Bebas. Oh, lagi, lagi. Lagi, satu, dua, lima. Sip. Oke, mantap. Husus kami katelu. Ayu, husus kami katelu, na foto, Kak? Naun? Pertama, hang iti naan hingka ere Amah Patrick. Jadi iti hingka ere turunan ni iya, di hang ini iya Debu, hingka ere Amah Debu. Iya Amah Patrick nang 50.000 rupiah, Ineh Aang 100.000 rupiah, Amah Ana 100.000 rupiah, Ineh Sela, dan hi Uye, 50.000 rupiah, balalu hi Ripka andri hi Cana 50.000 rupiah, Ineh Ripka 100.000 rupiah, dan Ineh Sela 50.000 rupiah. Bena sa karigatin ku, lato mantan tentara na piu hang ojek ka pinapasar andri ulun. Yo sani sa papanel ngitu. Iti naan Pak Kuryadi Amah Dewi, ya, 100.000, balalu iti ka tata warian kami Ineh Yono, sa naan hang Banjar, hanye pang kiu hadir. Ya, yalah ni lagi meriksa mate ni udi operasi katarak ni iru, jadi pang kiu mudi. Kude hanye tatap arai mehu, tapi aduan Yolan ndi Jojo ina, naan 100.000 rupiah. Ka Ineh Yono. Kemudian teka Ineh Tigor, yang tata kami teka Banjar. Pada hanye hawi, kedapatan iti. Jadi jumlah ni 200.000 rupiah. Bulu teka hi Amah Lia, Ineh Lia, dan hi Lia. Bulu 300.000 rupiah. Nah iti pada iri piu hang ojek di tampena timu ulun. Jadi ka kita JJ naan 100.000 rupiah. Kita JJ 100.000 rupiah. Bulu ina teka ere Amah Ineh Risa, teka hi Risa, hi wawei, hi upu. Naan duit 150.000 rupiah. Ari, luput, kawan Mujikan, silakan, kalau nang sa napalus iti, ayo kemari. Iya, dan harapan kami ialah Indonesia dan kami dia Bapak Pendeta, iru. Rekan ini kami pang ampe rama tu paner. Nah, titipan yang kai elu, pada nang kan ini adik apa nih? Ineh amah ni pada hire. Jadi hire lain ada di kata. Menyanyi. Sungguh terpaksa. Jelas pasti naan babun usuk hawang rumah tangga itu tidak ada bertengkar, pasti ada bertengkar. Nah, tapi satu syarat, bertengkar pasti ada air, pasti ada api. Ada api, pasti ada air. Kalau api sama api, pasti terjadi. Ya. Nah, itu. Dan inun sa perlu natampai ku, aku pakun sa inun ngaran ni batiti. Ulun ni naan hang ina. Iru maka, iru hala sa batitip ru. Iya, batitip ru hala, amun naan ulun ni hang ina. Sa batitip ru, apabila ulun ni mahi. Nah, iru. Apalagi amun naan upu mita baju mariang iru, ne lang anggota pertama. Dapat, pedas. Iru titipan Ceko, makanya ulun ni mahi hang ina. Titipan Ceko, tapi kita ineh amah Ceko. Jadi itu, nah. Jadi itu lah. Jadi ingat ya, udah tante. Apapun dalam perjalanan rumah tangga, ingat, jangan sampai ada bakalahi lalu apa, tangan menyakiti bini itu, ya. Binakan rumah tangga yang bahagia. Satu, jangan saling mengata, ini ampunku, ini ampunku, ikam tulak. Saling ipangusir. Jadi amun ipangusir, silahkan takam tulak. Arti ni nausir ru hang rumah tangga ru, berarti hang pang paku lagi untuk bersatu hawang rumah tangga. Daya haut ipangusir. Nah, iru. Jadi ada nabiasakan wawa hal seperti iru. Tante pun ina haut 30 tahun berumah tangga aru. Mantan pacar ku hampe tadi, pang suah hanye ru ngusir tante, pa suah hanye ru ngahanang tante. Dan hanye bisa ngatur rumah darai, waktu telu rumah darai. Jadi katuluh ni dia kuman ru hang rawe. Iru arti ni amun hang rumah tangga ru dari atu mahantam rumah kawan piring, kawan inun ngaran barang wana hang wuang lewu. Jadi ada nabiasakan harga areh lah. Nah, iru. Jadi iru ai sa harapan hingka tante, tante Riwena, tante ngatur selamat berbahagia dan terima kasih ma takam katuluh. Tuhan Yesus memberkati. Ina naan ngatur. Beda budaya, mungkin secara karakter sifat itu beda dengan karakter Indonesia. Tentu harus banyak penyesuaian. Jadi, bagaimana Yolan menghadapi Kim, demikian Kim juga memperlakukan Yolan, tentu berbeda seperti hubungan sesama orang Indonesia. Jadi, ada perbedaannya. Nah, oleh karena itu, saya sebagai saudara sepupu Yolan, tentunya sangat berbahagia Yolan dapat orang luar dan banyak orang bertanya, inun, Yolan, kabar inun, riye, saya rupiah tu. Ikat andri ulun Korea. Hahaha, inun sa bahasa, aku puang pakarasa. Kalau saya basurah, aku puang pakarasa. Nah, jadi banyak ya di jemaat Hayaping itu tadi tanya dengan saya. Jadi banyak orang bertanya-tanya ya karena menikah dengan orang Korea. Tentunya jarang selain orang bule ya, menikah sering di wilayah Tamiang Layang ini. Kalau Korea itu jarang-jarang. Ya, apalagi tadi kalau di bahasa Korea mengundang canda dan tawa. Ya. Jadi ini dari Gepa, dari kita Gepa di Tuja dengan Niko dan Caca, walaupun sedikit, kiranya kami sebagai keluarga Yolan juga merasakan bahagia Yolan hari ini menempuh hidup baru. Terima kasih, Tuhan berkati. Ya. Naan 300 ribu rupiah, teka hi Gepa. Ya, ndak bepander. 축하해 주셔서 감사합니다. In English, in English, you speak English. 축하해 주셔서 정말 감사드립니다. Terima kasih. 감사합니다. Sudah ada. Kurang galang apa, Bang? Ada apa? Ayo deh, Bang. Iya, tempat nih, Rina. Ya, naan teka pada tatine, teka Banjarbaru, dan rueh no pada Bang Pemro Tengah ya ni, pada tukang. Jadi naan duit here, naan 500 ribu rupiah. 500 ribu rupiah. Teka Banjarbaru. Ya, silakan lagi. Ya. Kita semuanya ikut berbahagia pada hari ini atas pernikahan Yolan dan Juju. Juju mun jar urang sana, mun jar kita Jojo. Ini ada sedikit gasan sangu ke Korea. Kayaknya cuma 0,01% gasan tiket ke sana. Tapi semoga bermanfaat. Itu jalan Mama. Ya. Ya, teka hi Leo. Ya, 600 ribu rupiah. Ngira-ngira dia. Ulang, ulang. Dapat buka tuh loh. Ini kan dapat lagi kok. Aku kan sana tuh dengan papai. Ini udah dapat lagi kok. Makanya panyari aku bilang duit, aku lupa gua sana. Ya. Aduh, Haji Pani, ya, kayak Pak tadi dengar rekam dari situ. Ke sini, kami ini ada ambil kacang nih. Gorengan kacang. 250 ribu, kayak ikut nanti. Sama merah. Ingat tarus pesan urang tuha, ambil yang baiknya, buang yang buruknya. Tiru yang baiknya, jangan ditiru yang kada baiknya. Itu aja. Terima kasih. Jadi sudah pas. Mau apa? Lagi mana dia orang. Aleh here yaru, elah lain hang yaru. Namun memang hang yaru hanye mempunyai masa depan yang baik, masa depan yang cerah. Berarti rencana Tuhan ru hang yaru, patut indah ni kaliru. Nah, die tati ru pobing sama kamu sa sadi udah ma yaru lah, udah-udah, ekat ngantau hang yaru, makanya tati beda, tati beda. Hanya hitungan jam bisa sampai, bisa sampai. Jadi pang perlu guna berkecil hati, pang perlu hati merasa, kala awe ina, kala awe ina, kala awe ina. Amun haut anak haut tau melangkah dan bertanggung jawab, bahkan ngalap keputusan untuk ngalap wawei pakai darangan ni dan ma awe here muneng iru, iru haut atur, silahkan, pang iru ini tidak perlu dirisaukan, tidak perlu na'anu lagi. Nah, jadi iru sa na'ami pengertian dalam hal iti, dan nampan artinya hang pintang here tidak ada lagi sa berlalu memikirkan here kalawe ina, kalawe ina hi Yolan, kalawe here, kalawe ina segala macam ni. Nah, jadi takam yakin dan percaya bahwa hi Jojo ngenei ma yaru pun hanye punya rencana yang terbaik ma yaru. Namun memang die rezeki ni maeh, tamam segala macam ni. Engka yaru penghasilan lebih besar, wuah inun puang mengembangkan usaha hang iti? Nah, daya yaru usaha lebih besar, gaji lebih besar, upah lebih besar. Nah, kalau upah iru dibawa, dirupiahkan, berarti akan lebih besar. Nah, kenapa tidak digunakan untuk membuka usaha hang yati? Nah, sehingga kalau usaha iru die dengan usaha bisnis iru, jadi puang ekat ineh amah, puang ekat pulaksanai. Hanye baya kawan amah angkat baya kawan balik maharap ma muka aku. Tidak tau die neneh ekat bisnis ni jalan kan kaliru. Harapan ru kaliru, takam ru. Jadi hampe ma ilong apabila sukses ru puang hanya semata-mata takam sa menikmati, tetapi bagi orang sa tau takam memberi, takam memberi. Bagi orang yang memang takam bisa selama ina membantu, takam bantu kaliru. Nah, jadi teka hal kala iru ru die dengan usaha seperti iru, nah tapi inun ngaran ni, aku yakin kaliru, aku yakin, aku yakin. Nah, jadi prinsip usaha, prinsip pendapatan here untuk tau ngulah usaha hang yati hang Indonesia, khususnya hang Barito Timur kaliru. Inun usaha neng iti sa lebih menarik, lebih cepat, inun macam ni, suplai teka yaru, buat usaha hang ina. Nah, sehingga akhirnya Indonesia, Indonesia Kalimantan Tengah, Barito Timur ina andri tumpuk Jojo yaru, jadi die lebih akrab, lebih marauh kaliru. Nah, sangulah mah din tu duit ni kenyai ni, sangulah mah din tu, cuman kenyai ni rama, biasa tiap andrau pipi ma yaru. Apa yang masalah? Iru. Nah, nyata ah yaru naneh. Iru. Nah, jadi iru sa ra nano ku ma hi Yolan. Jadi makanya aku pang tau ma hi Jojo, ku pang tau paner. Ini pernah die aku coba anda dia peperi kali yang bahasa Baga lo paham jua. Ini baca Baga lo nyeri. Nah, kalau mun bahasa amun dino kelebihan dino kan bahasa Baga iyo masuk ma hanye papaner. Bulu na kait ma anak here sa wau higiro tu mirip-mirip mate, sunah ni Korea ni, wawa-wawa ni naan, iyo. Naan jua kaitan ni ma anak here tu. Anak here sa ma anak tu, ani angkat kami, nah. Ani angkat kami si Baga. Jadi anak angkat here. Nah, mau sama Baga, tau nang ina hi Baga. Iya, ya, sekarang ini. Nah, ini mulai kami ini Baga, nama Baga. Ya, tau nang ina hi Baga. Dan ya, pas kau dari itu yang ini bisa, pasti nang ina hi Baga die. Nah, itu harapan takam, takam katuluh kita beti dan terima kasih. Nah, bulu kami hang iti, kami pada hari mehu, ma hi Yolan andri Jojo, Kerwina. Nah, daya kami iru hi Disa puang lawah luput sekolah dan mungkin hanye melanjut sekolah ma Malang lah. Rencana ma Malang hang Universitas Brawijaya yaru, ya hanye pada kaiyuh undangan, mudah-mudahan hanye kaiyuh beasiswa ni ru, ka lulus ma yaru, iyuh syukur, dan amun aku undo ya memang pang nuyu ma yaru, mang ineh ni nuyu ke dokter, gitu. Hanye pang hakun, amun aku nuyu ke sekolah seni. Inun jumlah turus takam nien jumlah 7.050.000 rupiah. Balalu hang kesempatan iti bulu aku nyarah sa ma amah Riri. Iya, ya puang daya iru amah ni, ya sa kami teka hiu lah. Nah, bulu hanyu sa saksi, pang iyuh sa saksi bisu, kena. Ya, saksi. Jadi silakan Pak Leloni Dobetis nyarah iti ma pengantin oleh, apa oleh dia kena kita ada nyebut tadi pengantin oleh sekali ya saya. Nah, kalau sekaligus die hi Yolan, tapi Jojo yuk kepada dia kan. Terima kasih. Arai mehewu teka katuluh ineh amah, tutu mama pulaksanai, tawari wanga nu ma hanyu atin. Dan inti ni, amun naan nasihat, ialah teka madi jaranen, kiraku sa teka kami lain pang perlu. Daya hanyu haut mengikuti katekisasi nikah, bahkan hang acara adat, iru adalah dasar sa paling maeh, bahkan hang pemberkatan nikah. Jadi iru dasar-dasar pakai naun rueh gita welum, memulai hidup baru. Dan artinya secara adat Dayak Maanyan inalah kerukunan takam, walaupun puang uweng hubungan ira ratu, tapi inalah sukacita kawan ulun matueh, khususnya keluarga besar nu aina. Jadi aku nyarah iti pakai naun rueh mulai gita welum. Iri catatan ni lengkap, amun iyuh ru ada hampe wawai catatan iri, kenangan seumur hidup. Nasimu, artinya bakal nampun. Korea ya. Iya, enei ma Korea yaru. Nampan here kadinung. Artinya ini jalan memulai hidup baru, amun sadi Maanyan ru, artinya gita welum, mulai gita welum, artinya kita sasiti. Semoga iti jari berkat ma naun katuluh, bahkan bagi ulun-ulun sa haut nganyu ma naun rueh. Terima kasih, iri. Nah, komentar kita. Terima kasih untuk semua keluarga, teman, sahabat, kerabat, dan anggota Batamad atas bantuannya demi kelancaran acara kami, baik bantuan secara materi, tenaga, atau dalam bentuk apa pun, kami ucapkan terima kasih. Terima kasih juga untuk Ibu Pendeta Elidia dan Bapak Pendeta Sunan dan Penatua Diakon lingkungan Galilea atas bantuannya dan pelayanan ibadah. Kami ucapkan terima kasih banyak. Papa, Mama. Dan terkhusus. Terkhusus Papa dengan Mama, Kakak Pita dan semua yang ada di rumah. Ya. Terima kasih. Riba pada bahasa Inggris. Jadi takam bersepakat hang kariwe nutup acara takam, takam pakai doa daya takam palus sembayang, arunan Ibu Pendeta Eladia dan acara sembayang ibadah dan hang kesempatan hang wuang ucapan. Kedua, mulai hari ini mengutamakan Tuhan Yesus menjadi kepala rumah tangga kami, supaya baik dalam suka dan duka kami berdua tetap setia sampai maut memisahkan kami. Pemberitaan firman Tuhan yang disampaikan oleh Ibu Pendeta. Okay, very happy. Not sad? No? So, so sad. So sad. So sad. Why? Your mother and your father nothing here? Yes. Also, I, Yolan. Yeah? Your grandfather and mother, I think about this. Bahasa Korea. Jo, Pak Mulyadi Nindra, your father now. Okay? You must happy. Bapak Ibu yang saya kasihi, sebelum kita mendengar firman Tuhan, mari kita berdoa. Kita berdoa. Kami bersyukur. Yolan. Yolan. Kami dia. Amin lahi. Makanya ngajar ni bahasa Indonesia. Yolan. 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 Aku. Aku. Sangat. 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 Mencintaimu. Mencintaimu. Aku akan selalu. Akan. Selalu. Selalu. Bersamamu. Be with you. Bersamamu. Aku juga akan mengingat. Ingat, ingat. Mengingat. Okay. Mengingat. Mengingat. Remember. Papamu, kamu, mamamu, mamamu, saudaramu, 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 iya, saudaramu yang ada di Indonesia. Di Indonesia. Aku tidak akan melupakan mereka. Okay, say my father, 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 mother. Say father. Okay, mother. Ini lupa, Kak. Okay. Father, father. Oh ya, bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Ayah, ayah, ibu, aku, aku, akan selalu, akan, akan, selalu, selalu, menyayangi, menyayangi, sayang, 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 kalian semua, kalian, kalian semua, semua, walaupun, walaupun, aku nanti di Korea. Good. Sit down, please. Iya, mari kita berdoa, kita naikkan syafaat kita. Mari kita berdoa. Kasih Tuhan diam di dalamku. Aku bersyukur, bersuka cita. Kasih Tuhan diam di dalamku. Damai sejahtera melampaui akal di hatiku, di hatiku, di hatiku. Damai sejahtera melampaui akal di hatiku, tetap di hatiku. Aku bersyukur, bersuka cita. Kasih Tuhan diam di dalamku. Aku bersyukur, bersuka cita. Kasih Tuhan diam di dalamku. Sebagai kidung penutup untuk kita pada sore hari ini, kita angkat kembali Kidung Jemaat nomor 451, bait 1 dan 2. Pada bait yang kedua, kami undang untuk jemaat sekalian untuk bangkit berdiri. Bila Yesus berada di tengah keluarga. Bila Yesus berada di tengah Engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Ya, sama yang tengah menghadap, silakan mengeruk, Bapak Ibu yang terkasih. Selamat, Joe dan juga Yolan. Tuhan Yesus memberkati rumah tangga saudara berdua sampai maut memisahkan. Terima kasih.